Амыр-менди, эргим эш-өөр. Тозайда Лотте деп бүдүрүлге мындыг дайнаар саат чогааткан. Мону ам саат дээр болза, шын саатка база дүүшпес, ынчангаш билдингир жвачка деп сөстү ажыглаар болза чогуур. Бо жвачканың өске хевирлерден ылгалы чүл дээрге, кижиниң мага-бодунда чагларны эвээжедир деп турар. Ынчангаш силерге сонуургадыр дээш садып алдым. Мен хөй жвачка дайнавас кижи мен, ылаңгыя дазырадыр, чалчырадыр, дыка үр дайнаарга база ынак эвес мен. Чем соонда дишке ызыртынган чем артынчыларын чыпшырып эккээрде, азы чамдыкта харын ажылдап олургаш, дайнаныксай бээр үелер турар. Ынчан ам чем орнунга кезек дайнаар мен. Чаа, ам бо жвачка элээн чагларлыг улустуң чагларын эвээжедиринге дузалыг деп турар. Чаглар эзилдирер дазыл үнүш кара имбирьден алган полиметоксифлавон деп бүдүмел холумактыг. Ындыг бүдүмел бар-дыр. Бодунуң амданын мята чыттыг деп турар. Ол үр база хөй дайнавазын сүмелеп турар-дыр. Ынчангаш ам бо хавын моон ажыткаш, моон тыртыптар чүве-дир. Бир дөрт-булуңчукту ужулгаш, бо мынчаар ажыткаш, бо чуртта кадыг дөрт-булуңчук жвачка бүрүзүн, ногаан өңнүг чүве-дир аа. Кара ногаан өңнүг-дүр бе, амарта. Кадыг жвачка бүрүзүн бо мындыг кылагар саазынга ораап каан болур. Ол дээрге дайнаанның соонда бокче октаарда ораап алыр. Ынчангаш ам аксым иштинче суп алгаш, дайнап көрейн. Бичии ажыксымаар. Оон амданы амданы ындыг чемгир мята амданныг. Оон чарааны сыыртыптарга, кара имбирьниң ол чүү деп дем бүдүмели болду, ажылдап кириптер ийик бе? Чаа, ам бо дайнап кааптым. Бокче октаарда, бо мындыг саазынга ораап алгаш октаар. Үен-даян чаар чыпшынмазын дээш. Холга-даа чыпшынмас, салган чер-даа кырынга чыпшынмас. Оон ол бок иштинге база үен-даян өске хевирлерже эсти бербес. Дыка эптиг-дир бе? Тускай. Оон ам демин база садыг кире бергеш, көөрүмге бо мындыг бир жвачка садып турар болду. Бо дээрге ам база сонуургаан улустарга дээштиң, көргүзер дээштиң, ындыг ам сонуургалдыг улус база бар болуп болур дээштиң. Бо база Лотте бүдүрүлгениң жвачказы-дыр. Ам мону ажыдыптарга, база-ла мынчаар тыртыптар. Оон бо база-ла хапта ораап каан боор, мындыг саазында ораап каан боор. А мооң өңү хавының өңү ышкаш ак-кызыл дээр ийик бе? Чогум анаа черле бо мындыг чараш хаптарда чүүлдер ишти дөмей-ле ол-ла хевээр болур. Ам садып алыкчыларны база кичээнгейин тыртып, мынчаар чараштап каар болуп тур. Ынчангаш сонуургап көргениңер дээш улуу-биле четтирдим. Кадык болуңар.